Shøq rà we cv̀mré gǿ vrv́m nø Gvray jejú gǿnpaq íe wa nø Svrabin pèí shø̀n we shv̀ngkà. Svmaré rì svng shøn mvyǿnge, nvmaq nø cv̀mré rì shøqò nø yarvgaq yv́ng cúnshì lúnlv́m nøt vlǿm rà we rvt Gvrayó té vtv̀ng we ìshøt ìgv̀n rì èínønge wa nø Svrabin pèí shø̀n we. Yarvgaq svng høq rà we cv̀mré vrv́m nø Gvrayó ìshøt ìgv̀n rì íe. Kadø í we rvtø̀ vdùng taq ínìgø angmaq svng vtōshai nø shøq ràe wa nø Svrabin pèí nønggø̀n zí we lòng svng sha lúnshìe. Gvdvlø shvngø̀mré rì vdùng yv́ng nø shagóng vdùng kèní cv̀mré rì svng shøq mvneshì we tvrà svng kvt dvgvp gø màtō we íe. Cv̀mré shøq mvneshì we rvt angpv̄npv̄n taqkèní vgā mò we tvrà svng gø Gvdvlø shvngø̀mré rì nø màtō we íe. Shagóng kèní cv̀mré tiq gǿ svng màtō nø mvshøqlv́m bvnlì waò tvrà vrv́m nø vsvng gønshaq shvmángò we, vsvng gønshaq shvt we bvnlì íe wa nø nøngmaqí nø wedø shvngøtò lòng v̄le. Wervtnø Svrabin pèí shø̀n we taq dø̀ngku tiq lòng ílv́m dvpvt vsvng tiq gǿ svng vtō we bvnlì nø Gvrayó shóngnøt íe. Welòng taqkèní svmi shvzøngò we lvngaré nvng svmaré nø Gvrayó shóngnøt svng shvkse wáshì we gø íe wa nø gø shø̀nò. Vsvng tiq gǿ cv̀mré tiq gǿ svng vtō we bvnlì nø kv́mshì we Kristian rvcv́ngcè rìó vpǿ tv̄ng we tvrà gø íe. Dø̀ngku vdùng angpè angmèó shóngnøt nø cv̀mré rì svng pà mvrá cè gáló shøqò sórí vnvp we dø̀ngku tiq lòng í we høq shvzøngò we bvnlì gø íe. Vrá nø angpè angmè rìó shóngnøt nø Gvrayó shóngnøt svng dvtá nò we gø íe. Gvrayí nø cv̀mré vrv́m svng cúnshìlv́m dvpvt cāò nø vtō we gø íe wa nø Svrabin pèí shø̀n we lòng svng nøngmaq tá lúnshìe. Yamungkà svng shvngø̀mré vdùng kèní dø̀ngku lìpùng rì Gvray shóngshì we tvrà taqkèní cúnshì lúnlv́m dvmā nò we Amoris Laetitia wa we shóngnøt dvbù shv̀ngkà wa we lèga svng mvtú nø shvngøtò lòng svng gø nøngmaq sha lúnshìe. Shvngbè svng oqà.